Catholic Link Internet Radio. Anmgbianev av ken Kristu tsô, ne mba nena? Nyian se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada David Melaba. Yô, se ker nen ato. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Grace u Tor wase Yesu Kristu, man dooshima u Aôndo, man shi mlu môm u Icighan Jijingi, ve̱ lu a ven cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, hen adua wase u nyian ne ka adua u sha 12 ken inyom i B. Se mba ember mar u orjighjigh John u Baptisma. John u eren baptisma lu or u iyange Aôndo tsua sha inja sha u a̱ yôô mve u oryiman shi a̱ sôr ior sha ci u mve na kpaa yô. Dugh mar u Yesu sha yô, ka iyange mar i Icighan Inen Kwase Maria kua John u eren baptisma i umbur ye. Ior mban lu er tom man na ayol a ve cii hen Aôndo sha ci u awashima na u van a uumace a myom je gande u ôron. John lu va sha u va lun orshiada u ortom u mimi u Aôndo, u un va lu iwanger i akuraior cii, er se nenge ken kwaghôron u hiihii la nahan. A er tom ne vough man pase er Yesu ka Mesiya, man un ngu di u van a Loho sha u sôron un gbenda tsô, er kwaghôron u sha uhar la a er se nahan. Mar u John u Baptisma, er orjighjigh Luka a er nahan, u tese wang er iyange i mar un sha u a va er tom na vough sha ci u awashima u Aôndo u yiman tar la. Shi orjighjigh Luka ôr se nahan er, John u Baptisma zua a iti na i John ne sha nizwa i Aôndo. Inja i iti i John yô, er Aôndo u mhôôn man u dooshima. Iyange i mar un ye, a lu or u pasen mlu u Yesu her uumace cii. Imar na iyange i lu a akaa a kpilighyol kpishi, mbamaren nav cii, Zakaria kua Elizabetu, iyange ve lu mbabeenyol, shi iyange ngô na Elizabetu lu ikyôm kwase kpaa. Kpa er Aôndo wase i lu Ter u akaa cii yô, iyange i er Elizabetu hingir ngô ken ganden man iyolbeen. Iyange ve bee iyol kumbur kumbur, kpa Aôndo Ter ungwa u zamber ve kua mbamsen vev cii, nahan ka ikar ki ve, ve hingir u maren wan u i yilan un er John. Akaa ne cii lu sha u tesen agee kua tahav man mhembe u Aôndo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, cii man se za nen hemen yô, doo u se pine se, man ka nyi ityôkyaa jim jim man icighan Eklezia u Katoliki a soo ye se ember imar u John u Baptisma? Imar u John u eren baptisma ngu hange hange man doo se ember kpaa, sha ci u John lu wen jim jim man yôô angwe u mar u oryiman tar ye, gadia lu wen je man lu a sôr gbenda u oryiman ye. A lu se nenge yô, cii man gomna shin president ka una gba van inya yô, ka i sôr ugodobi shi i sôr ayol, i wa icar ye sha ci u zum u ne va mgbôghom yô, a nenge i doon a ishe yô. Nahan John u eren baptisma kpaa, yange va sha u eren nahan la vough. Kpa angwe u yôôn u John ne lu kaha a mbaangwe mbagenev mba se fe la. Gadia John u eren baptisma, iyange lu uma na kposo, iyeren na kpa iyange i kaha, kwaghyan na kpaa lu ityô kposo, man jim jim yô, uma na lu tsume hen ahureyol kpishi. Kpa iyange gema di er tom na a hwe u haan iyol shio. Iyange pase ior gbar gbar ye, ve̱ sôr anza a dang man ve̱ tesen mimi hen anmgbianev, ve̱ gema asema, ve̱ dondo Loho u mimi. Gadia wen u a lu van ken hemen la, i tsar akôv na tsô kpaa, m kuma u sôron kangen un ga. Anmgbianev av ken Kristu, ka se u me ku kwagh u yeren i John u Baptisma u se soo u ôron kwagh a mi ne je ne. Kwagh u yeren na u hiihii yô, ka iyol na i haan inya. John yange lu or u hiden a iyol inya je kpishi. Se mbagenev ka de kaa er: Alu m hide iyol inya yô, via una va kaa er: Mo m ngu bume or, shin m ngu bume kwase. Kpa iyol i hiden i haan inya, shin i hiden a mi ijime, ka ibume ga, kpa ka u tesen ye, doo u eren hanma kwagh cii sha mimi man sha gbashima. Mar u John u eren baptisma u tese se er Aôndo a gbe eren kwagh na ga yô. Shi mar u John shi ka ikyav i tesen ye, Aôndo soo u van a uumace cii hen a na. Ka sha ityôkyaa la kpaa man John yange va sha u va sôron mlu u uumace shin tar ne ve a Aôndo ye. Kwagh ne cii tese se mlu man itom i Aôndo. Aôndo ka a tar ikyav cii man a yar tom na ye. Cii man Aôndo gba nomsoor man kwase yô, a vande gban tar. Aluer se nenge ken takerada u Genese, ivur i hiihii. Cii man Aôndo tim tar sha mnger yô, Aôndo vande eren Noa kua tsombor na. Shi cii man Mose zua ishigh ve Aôndo sha iwo u Sinai yô, Aôndo na Mose imo er a tôô ayange atar a kôngoso akuraior cii. Se nenge ken takerada u Ekesodu, ivur i sha 19. Cii man ator kua uprofeti ve hii ityom ve i eren, Aôndo vande saa se ve veren. Kape John u Baptisma kpaa yange lu tsô je la. Yange lu wen lu Ter u Kijijingi u Yesu ye. Ka nahan yange va sha u va pasen mkaanem man mgemshima sha baptisma u eren ye. Mhember u mar u John Baptisma ka zege iniongo sha u tesen se er ityendezwa i Aôndo ka i kure sha mi vough. John kaa er: Or ngu van mo ken hemen u me fatyô u saan nan kor shin akôv ga yô. Shi yange tese Yesu shin tar wuee shighe u yange va yô. Nenge nen Waniyôngo u Aôndo. Alu se nenge i Loho u Dedoo u John, ivur i hiihii, zan zan 24. Ngun kpaa shi ka ikyav i tesen iyol na i haan inya tsô. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, Ortiv kaa injakwagh er: Kwaghyan u shôhô lun sha kon ga. Nahan mar u John kpaa u tese se di nahan vough. Alu Aôndo na u urun yô, mayange je u nana fatyô u geman u kera ga. Yange John kpaa nenge urun shon u Yesu la, ka nahan yange tese gbar gbar ye. Aôndo na se uumace cii mlu u nan, hii sha iyol je zan zan due ken inja. Hanma orumace yô, nan ngu a urun man mlu u nan. Alu u vihi kwase shin u vihi or kpaa, ka mne u Ter yen ga cii. Hanma orumace yô, nan ngu sha ityôkyaa. Alaghga a va keren ior mba hemban mdoon ashe yô, a gba pe tsô a tsua ior mba hemban vihin ior shin kasev kpaa, man ga we ne ga. Nahan kwagh u Aôndo a ne u yô, a kuma u, mlu wou a kuma u, de tômon kwagh u orgen ga cii. Ngise, orgen yange zua a ku sha imbaieren ne, yange i na un washika hen anngô na, man sase un iyol u ôron washika, shin yange fa ye, ka inyaregh ki lu ker yô. Yange bughun yô, maa lu icigh. Nahan vue icigh shon gema cirin sha ishigh, man yange kpe fese je. John yange tôm ian shin mlu u Yesu ga cii. Se de nen akaa a tômon a anmgbianev asev, se lu nen mlu wase. Hanmô cii Aôndo gba nan, man a fa ahii man a er nan, nan lu mlu u nan yô. Yange John pase gbar gbar ye, ka wen ga, wen u a lu van la, tsar akôv na tsô kpaa, un fatyô u kôron kangen ga. Ka se u me se fatyô u eren imbaieren nee? Luun i ka se mbagenev yô, yange ma se ngohol urun la, ma se cir iyol. Anmgbianev av, mba ve tômon urun i ior mbagenev la, mba zuan a mi ga cii, ka ve cir u kishima tseegh sha isharen. Ka nyi loho se zua a mi ken mlu man uma u John u eren baptisma? Se zua a akaa kpishi ken mlu man uma u John u eren baptisma. U hemban cii je yô, ka iyol na i haan inya. Yange John u eren baptisma lu or u hiden a iyol inya kpishi. Ikyav i tese sha mlu u uma na kua akondo na a huan man kwaghyan na u nan u yan. Yange rumun ican man sha u nôngon ye, i atom na i za i dedoo. Yange tese gbar gbar, shi tese gbashima man msugh u tom u Yesu Wan u Aôndo. Yange wa un a mi ishe a mi man a gbong gbong. Luun i ka se mbagenev yô, yange man se vihi Yesu iti, man se tese un sha mimi ga, man se ôr akaa dang dang sha a na, shi man se lu tan igyase kpaa. Yohane yô, yange lu or u perapera, man lu or u hiden a iyol ijime kpishi, shi or u lun a mcia u cie u cian Aôndo kpaa. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, doo se kpaa se lu nen ior mba tesen mimi man gbashima sha u za iyol mba anmgbianev asev. Shi doo se na ushiada mba mimi hanma shighe man hanma iaven cii sha iyol i anmgbianev asev, er John yange tese se sha ieren na nahan. Shi doo se cii se lu nen Mbakristu mba haan iyol inya sha ci u anmgbianev asev. Aluer se mba eren nahan yô, se mba tôôn angahar a mimi. Aluer se mba eren akaa ne man tesen dooshima man eren shiada mba mimi yô, se cii se kpaa, a va er a vese vough er se lu eren nahan, gadia Ortiv kaa er, ka kwagh u lôô la man u sunda ye. Alu u lôô inja i dedoo yô, u sunda inja i dedoo. Kpa alu gema u lôô inja i bagenon yô, u sunda inja i bagenon. Se mba sônon se, Aôndo Ter u hemban agee man u tsôron una rumun yô. A sue se er se kpaa se lu akenger a mimi a yôôn man eren ushiada mba dedoo sha iyol i anmgbianev asev shin tar ne, sha u pasen Loho u Dedoo u Kristu sha mimi man dooshima, a agee a taver ishima er John u eren baptisma nahan. Tor u uma una rumun yô, a tsa ase mkaanem nam man a ver ma dedoo ma vese ken asema ase. Amen. Anmgbianev av ken Kristu, ngun ka mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada David Melaba je ne. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese adua sha adua, a doo. and sky. I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord. Here